सारी दिन रथ गै कढदे रौह्न, चूहे तुसेंगी पता जमीन पुल्ली करी ओड़दे न। ते महाराज, चूहे दी सेना गणेश ने छोड़ी, पूरी धरती पुल्ली करी ओड़ी। बरात सिर अपना पुज्जनी, सारे रथें दे पहिये गै कढदे रेह्, थक्की गे पहिये कड्ढी-कड्ढी। फिर देवतें सोचेआ, विघ्न की पवा दा ऐ? नारद गी पुच्छन लगे, उʼनें आखेआ, "पैह्ले गणेश भगवान गी मनाओ, जे बरात कुतै पजानी ऐ ते।" ते महाराज, बंसी आह्ले दी बरात नेईं गणेश ने पुज्जन दित्ती, ते अस-तुस केह्ड़ी गिनती दे आं? फिर गणेश मनाया ते बरात पुज्जी ही। तो मेरा आखने दा मतलब एह् ऐ कि कल बरखा, परसों मौसम खराब होई गेआ, ते पिछली बारी भी सानू पंज-छे दिन बरखा दिक्खनी पेई। चलो, एह् भगवान दी लीला ऐ। ते में पंडितें कन्नै गल्ल करा दा हा, जेह्ड़े साढ़े विद्वान लोक यज्ञ करा दे न, बड़ी विधि कन्नै यज्ञ करांदे न महाराज, बहुत इंदी मेहनत ऐ, इंदी मेहनत दी तारीफ ऐ। ते में आचार्य हुंदे कन्नै गल्ल कीती, मखां महाराज, गणेश भगवान गी खुश करो, धुप्प चढ़े। सुनेओ गल्ल, तुस आखा दे ओ भगवान दूर न, जिʼयां कुसुम होर आखा दे हे कि इत्थै ठौकर महाराज सामने लब्भा दे न, पैह्ले ठौकरें दी स्तुति करी लै। लब्भदे न महाराज जी, अक्खीं आह्ले गी लब्भदे न। ते में आखेआ, "महाराज, गणेश गी मनाओ, जेह्दे कन्नै धुप्प चढ़े, गणेश केह् नेईं करी सकदा, गौरां पुत्तर?" ते पंडित होरें कल 1000 लड्डुएं कन्नै गणेश भगवान दी पूजन कीती। कल्ला कोलू दिक्खो, दिन साफ होई गेआ जां नेईं? महाराज, भगवान इत्थै न, कुतै गेदे थोड़े न। ते 2 तरीक कादसी ऐ, 2 तरीक 1000 ठीपे कन्नै लक्ष्मी दा पूजन होना, हर साल होंदा, तां गै इस आश्रम च बरकत बड़ी ऐ। लोक आखदे न, संत बी मेरे कोल आंदे, आखदे, "महाराज, तुसें केह् सिद्ध कीते दा? कुसा कोलू मंगदे बी रपेआ नेईं, कुसा गी तुस आखदे बी हैनी।" 17 साल होई गे चलदे, वाकया बी कुसा गी आखदा बी हैनी ते मंगदा बी हैनी। "पर तुसें कोल चीज केह् ऐ जेह्ड़ी तुस इʼयां, मतलब, हर इक चीज हाजर होई जंदी ऐ इत्थै?" में इʼयै आखेआ, मखां, मेरे कोल इक्को चीज ऐ, सिर्फ विश्वास। इक्को चीज ऐ विश्वास। जे सारें गी देने आह्ला होऐ ते फिर ओह्दे अग्गें गै हत्थ कड्ढो, उʼऐ थुआढ़े रूप बिच आई जंदा ऐ। तो में सना दा हा ते 1000 ठीपे कन्नै कादसी आह्ले दिन लक्ष्मी दा पूजन होना ऐ, हर साल होंदा। ओह् जेह्ड़ा पूजन करने आं ना अस, उʼऐ इत्थै बरगत, बस उʼऐ मेले लांदी ऐ। ते 1000 तुलसी पत्ते कन्नै सालीग्राम दा पूजन होना, 1000 तुलसी दे पत्ते कन्नै कृष्ण दा पूजन होना परसों, 1000 ठीपे कन्नै लक्ष्मी दा पूजन होना ऐ। ते में चाहना कोई भी बंदा वंचित नेईं रवै। 10-10 रुपए दे ठीपे, में चाहना मेरी संगत सारी मालो-माल होई जाऐ, कोई बंदा गरीब नेईं रवै, हर बंदा मालो-माल होई जाऐ। सुदामा ने जिन्ना ताड़ी दो दाने दित्ते नेईं, सुदामा दी दलिद्दरता नेईं कटोई। तो मेरा आखने दा मतलब, 10-10 रुपए दे ठीपे तुसें कल जेह्ड़े पूजन होना 1000 ठीपें कन्नै, 10 बी रपेऽ नेईं जुड़न ते 5 रपेऽ दे गै ठीपे लेई लैने, 1-1 आह्ले पंज-पंज ठीपे। इत्थै कल त्रांबड़ी रक्खी ओड़गे, ओह्दे च रखदे जाएओ। उʼनें ठीपें कन्नै गै परसों कादसी आह्ले दिन विशाल पूजन होग सालीग्राम दा और लक्ष्मी माता दा। उʼऐ पंज-पंज ठीपे जेह्ड़े न, थुआढ़े घर दी दलिद्दरता खत्म करी ओड़नी। पर सारे करेओ। कैह्ली? में चाहना कि जिन्ने ताड़ी करगे नेईं, इन्ने ताड़ी साढ़ी दलिद्दरता नेईं कटोनी। 5 रपेऽ केह् होंदे न? ओह् ठीपे लेआने इक-इक। कल गै लेई आने तुसें, उंʼदे कन्नै पूजन होना लक्ष्मी और भगवान सालीग्राम दा। एड्डे-एड्डे विद्वान पंडित सद्दे दे न असें, एड्डे-एड्डे बधिया पंडित सद्दे दे न, और अस फायदा लैचै महाराज जी, फायदा लैचै इʼनें ब्राह्मणें कोलों। ब्राह्मणें च इन्नी शक्ति ऐ इंʼदे मंत्रें च, जिस देवता गी चाह्न मंत्र कन्नै सद्दी सकदे न, और मिगी यकीन होई गेदा। ते दूसरी गल्ल एह् ऐ, परसों साढ़े विच सत्संग करने वास्ते परम पूजनीय श्री गंगादास जी महाराज आवा दे न। उंʼदे नां दी ताड़ी मारी ओड़ो। चलो, दर्शन भी सानू देइयै साढ़ा जग संपूर्ण होई। कैह्ली भला? महाराज जी, ओह् सधारण संत नेईं है, ओह् इड्डी बड्डी हस्ती न। आखदे, बड़ी-बड़ियां तपस्वी आत्मा आकाश उप्पर फिरा दियां, बड़ी-बड़ी तपस्वी आत्मा आकाश उप्पर चक्कर कट्टा दियां न कि कोई ऐसा माता-पिता मिले जिंदे अस पुत्तर बनचै। उʼनेंगी मां प्यो गै निं लभदे, जेह्ड़े बड़े बड़े ऋषि मुनि हे। ते महाराज जी, संत द्वारकानाथ जैसा पिता कुत्थूं लब्भना, ते माता चंपा जैसी माता कुत्थूं लब्भनी पतिव्रता? ते फिर दस्सो, जिंदे घर ओह् पुत्तर बनियै आए दे न, जिंदे अंश कन्नै, ओह् सधारण होई सकदे? ओह् कोई महान ऋषि न। इस करियै ऐसियां रूहां जेह्ड़ियां न, ओह् मां प्यो गी दिखदियां न, उंʼदे घर अस जन्म लैचै, कोई पतिव्रता स्त्री होऐ। तो 2 तरीक असें उंʼदे बी प्रवचन सुनने, उंʼदे बी दर्शन करने। फिर 3 तरीक जेह्ड़ा लंगर ऐ, ओह् फिर साढ़ा अरठाने दा भाई, पूरे पिंडा दी तरफा, अरठाने दा ते बिद कूला दा। द्वादशी ऐ उस दिन। उस दिन लंगर दा 1000 गुणा ज्यादा फल होंदा। सुदामा ने भगवान कृष्ण कोल केह् मंगेआ हा पता? जिल्लै कृष्ण सुदामा दे घर आए हे ना, ते सुदामा दी पत्नी गी आखन लगे, "मेरे कोल कुछ मंगी लै।" ते सुदामा दी पत्नी ने पता केह् मंगेआ हा कृष्ण कोलों? सुन लैओ, सुदामा दी पत्नी आखदी ही, "प्रभु, मिगी एह् वरदान देओ कि मेरे घर रोज द्वादशी होए।" एह् जेह्ड़ी परसों 3 तरीक होनी, सुदामा दी पत्नी आखा दी, "प्रभु, मेरे घर रोज द्वादशी होए।" द्वादशी दा मतलब होंदा ऐ, द्वादशी गी लोक भंडारा करदे नी, आखदे नी लोक, "यार, द्वादशी आह्ले दिन भंडारा करना, द्वादशी आह्ले दिन दान करना।" ते सुदामा दी पत्नी ने मंगेआ कि मेरे घर रोज गै भंडारे होन, रोज भंडारे होन। ते ओह् 3 तरीक जेह्ड़ा लंगर ऐ, ओह् साढ़े अरठाने दी संगत दा, पूरे पिंडा दी तरफा, दौनें पिंडें दी तरफा, अरठाने दा बी बड़ा सहयोग ऐ, दौनें पिंडें दी तरफा। और साढ़ा ढक्की आह्ला मंदर ऐ कूला, एह् साढ़ा ढक्की आह्ला मंदर कूल, जेह्दे बिच संगत ने दो चार दिन पैह्ले दा राशन भेजी ओड़े दा पूरा। 3 तरीक द्वादशी बी ऐ, में चाह्न्नां कि पूरा फल मिले इʼनेंगी द्वादशी दे भंडारे दा। ते 3 तरीक अस रठाने दा ते कूला दा लंगर सांझा जेह्ड़ा दुनिया गी खलाई ओड़ना, दौनें दा। ते 4 गी तुसें गी पता, लास्ट दिन ऐ, पूर्ण आहुति ऐ, उस दिन खीरा दे प्रशाद दिन्ने आं अस। जिंदे कोई संतान नहीं ऐ, जिʼनें कोई बमारी ऐ, नहीं जंदी, उस लेई दित्ते जंदे न। और एह् जग दा प्रशाद ऐ। और 4 तरीक जेह्ड़ा लंगर होना ऐ, ओह् कोह्दा होना भला पता तुसें गी? ओह् सारें दा सांझा। कैह्ली सांझा होना? ओह् अस की निं कुसै गी दिंदे लंगर? मिगी पता ऐ कि गरीब बंदा भंडारा निं करी सकदा, ते गरीब दी मुट्ठ चौल पेई जाग 4 तरीक, ते ओह्दा बी भंडारा परमात्मा दे घर लेखा लग्गी जाग। जेह्ड़ा 4 तरीक लंगर होना ऐ, एह् निं कि लंगरें दी, साढ़े कोल दो बंदे साढ़े लंगर दे रेही गे न, इक बाऊ जिंदा, इक विजय आर्ट्स लैन आह्ला। असें उʼनें आखेआ कि अगली बारी तुसें मौका देगे। 4 तरीक आखा दे खाल्ली ऐ, सानूं देओ। में आखेआ, "4 गी निं देना।" 4 गी सारी संगत दा सांझा लंगर होग, पूरी संगत। क्योंकि जेह्ड़े गरीब लोक न, उंʼदा बी कोई 5 रपेऽ पाने आह्ला, कोई 2 रपेऽ पाने आह्ला, कोई मुट्ठ चौल पाने आह्ला। महाराज जी, साढ़े सिख इतिहास दे विच जेह्ड़े चौथे गुरु ना रामदास, एह् घुंगनियां बेचदे हे। मन गै गुरु घरा च, गुरु घर दे विच कणक बुआलियै बेचदे हे। दिक्खो, परमात्मा ने कुत्थै पजाया। इंʼदा जेठा हा नां। ते घुंगनियां जिल्लै बेचनियां, 12 आने दियां बिकनियां, ते ठियानी गुरु घरा च पानी ते चुआनी अपने परिवार लेई रखनी। जिल्लै मां ने पुछना, "बेची आया?" घर आह्ले आखन, "बेची आया?" ते केह् आखन लगे? आखन लगे, "एह् गरीबी उसलै घटोंदी ऐ जिल्लै गुरु घर दे विच कुछ हिस्सा पवे। इस करियै में ठियानी गुरु घरा च पाना, चुआनी अपने टब्बरा वास्ते रखना।" अज्ज उʼऐ जेठा गुरु रामदास जिʼनें अमृतसर हरि मंदर बनाए दा ऐ, एह् उʼनें बनाए दा, एह् उंʼदी देन ऐ। कुत्थै पजाया परमात्मा? ते इस करियै 4 तरीक सारी दुनिया दा सांझा लंगर ऐ। कोई रपेआ पाए, कोई दाने दा मुट्ठ पाए, उस दिन सारे इलाके दा सांझा लंगर होग, बड्डा लंगर होग। एह् सूचना साढ़ी। तो तुसें जिʼनें सवेरे पूजा बिच बौह्ना ऐ, अज्ज भई जगशाला च जगह नहीं ऐ। एह् बड़ा बड्डा तुस पुन्न कमा दे ओ सज्जनो। पूजा दा जेह्ड़ा पुन्न कमा दे ओ, मी पढ़ेआ हा स्कंद पुराण च, स्कंद पुराण च लिखे दा हा कि जेह्ड़े लोक हवन नहीं करदे, उʼनें लोकें दे घरें इक दिन भूत प्रेत डेरे लाई जंदे। एह् स्कंद पुराण च लिखे दा। मतलब, उस घरा विच प्रेतें दा वास होई जंदा। बंदे ने म्हीने च, 6 म्हीने, साला च हवन जरूर करना चाहिदा। प्रेत ने एह् गल्ल आखी दी ऐ कि जिʼनें घरें च होम नहीं होंदे, जेह्ड़े लोक होम, होम हवन, उस घरा विच अस वास करने आं, प्रेत आखदे। ते फिर जिस घरा च प्रेतें दा वास होवे, उत्थै केह् नशानियां होंदियां? उस घरा च कोई ते कोई जी परमानेंट खट्टा कन्नै जुड़े दा होंदा। इक नशानी। दूई नशानी, उस घरा च जिन्नी मर्जी कमाई होग, बेबरकती होंदी, पैसा नहीं लभदा, सारा गलत जगह लगदा रौंह्दा। त्री नशानी, उस घरा दे बच्चे मां प्यो दे आखेआ नहीं लगदे, जिʼनें घरें च प्रेत दोष होवे, पितर दोष होवे। ते पितर दोष उत्थै औंदा जेह्ड़े लोक हवन नहीं करदे। चौथी गल्ल स्कंद पुराण च लिखी दी कि उस घरा विच कला कलेश मुकदी गै नहीं। रुट्टी दी बनी दी रेही जाग, लड़ाई लग्गी पौग पति पत्नी च, प्यो पुत्रा च, जेह्ड़े लोक हवन नहीं करदे। मेरी बेनती ऐ थुआड़े अग्गे, साला, 6 म्हीने, म्हीने, इहां एह् आश्रम ना, इत्थै साल भर हवन होंदा, रोज हवन होंदा, डेली, डेली हवन होंदा। ओह् भी महामृत्युंजय दे मंत्र कन्नै। चलो, तुस नेईं हवन च थुआड़े कोल बौह्ने गी टैम, अगर तुस हवन दी समग्री लेइयै गै कदें देई ओड़ो ब्राह्मण कुसा गी, ते तुसेंगी तां बी हवन करने दा फल लब्भी जंदा ऐ। इन्ना बी निं करी सकदे तुस? जे पितर दोष कोलू तुसें, उंʼदे बच्चे मां प्यो दे आखे निं लगदे, उस घरा च बेबरकती रौंह्दी, कोई ना कोई जी परमानेंट खट्टा कन्नै जुड़े दा रौंह्दा। और चौथा, पति पत्नी दी आपूं बिच्चें नेईं बनदी। एह् महाराज जी स्कंद पुराण च लिखे दा ऐ। हवन जरूर करा करो, एह् देव ऋण ऐ, एह्दे कोलू तुसेंगी करने पौना जे तुसें सुखी होना। गृहस्ती इʼयां निं चलदी, गृहस्ती बंदे गी एह् कम्म करने पौने न। और इत्थै साल भर हवन होंदा, कोई दिन खाली नहीं होंदा जिस दिन हवन नहीं होंदा। तो मैं चाहना, अगर तुस नेईं भी हवन च बेही सकदे, की नहीं बेही सकदे? चलो, 15 दिनें एकादशी आह्ले दिन बेही जा करो, कोई दूर ऐ के? आए अपने हवन च बेही गे। रोज हवन होंदा, साल भर हवन होंदा इत्थै। ते नेईं बेही सकदे ते कोई 50 रपें दी समग्री लेइयै उत्थै देई ओड़ो, "पंडित जी, साढ़े बच्चें दे नांऽ दा बी हवन करी ओड़े।" महाराज, घर थुआढ़ा इʼयां चले, ते याद करगे कि कुसै गुरु, गुरु मंत्र लेइयै आए। एह् जेह्ड़ियां घरें च अड़चनां होंदियां ना, घरें च परेशानियां होंदियां ना, एह् सब भस्म होई जाङन। कुतै एह्कड़ा कर्म बी करियै दिक्खी लैएओ। इस करियै अस अगर आपूं नेईं करने जुड़े होचै ते ब्राह्मण गी समग्री देई ओड़चै। जिʼयां इक मेरी माता हून सना दी ही भैन बचैरी, हीरानगर आई, आखन लगी, "महाराज, तुस राती सपने च आए कि हवन चाहिए, हवन दे मिगी।" ते ओह् कल्ला दी बचैरी हवन लेइयै घर आई। कौन गेआ सपने च उसी आखन? सपने च कौन गेआ आखन? महाराज जी, जिंʼदे उप्पर गुरु दी किरपा होंदी, भगवान दी किरपा होंदी, भगवान उʼनेंगी सपने च बी चेता कराई ओड़दे, "उठ भाई, चल, जग्ग चला, तू घर केह् करा?" इसी किरपा। तो मी तां मेरी बेनती ऐ, थोड़ा थोड़ा कर्म करो। कर्म करने, भगवान ने गीता च आखे दा ऐ कि अर्जुन, मिगी अजे कर्म दी जरूरत नहीं है, पर मिमी रोज कर्म करना। जे मी कर्म नहीं करंग ते मेरे अल दिक्खियै समाज भी आलसी होई जा। ते भगवान ने तुसेंगी बड़ा सोहना मौका दित्ता है। तो मैं फिर संगतें दा बड़ा बड़ा धन्यवाद करंग अपनी बाणी कन्नै कि जिʼनें बेचारे इन्नी ठंडा बिच टाइम कड्ढियै औंदे न। तुस भी इन्नी ठंडा बिच बड़ी सेवा करदे हो महाराज, बहुत सेवा करदे हो। इन्नी सेवा तुस करदे हो ठंडा दे बिच कि खरे एह् ठंड उस ठंडा कोलू मती है नहीं, जेह्ड़ी ठंड गरुड़ पुराण च दस्सी दी ऐ। साढ़े बब्बू पंत होर गरुड़ सनांदे न, जेह्ड़ी गरुड़ पुराण च दस्सी दी ऐ कि जीव गी जिसले जमदूत लेआ दे होंदे न ते हजारां मील ठंड कड़ाके दी होंदी ऐ, जित्थै जमदूत नंगा सुट्टी ओड़दे न, फिर ओह् ठरदा कंबदा ऐ, सोचदा, "मी कुसै गी अपने हत्थें कंबल नहीं देई आया, मी कुसै गी अपने हत्थें कोई साल नहीं देई आया।" फिर अपने टब्बरा गी बाजां मारी मारियै रोंदा ऐ। एह् साढ़े बब्बू पंत होरें पुच्छी लैओ, ओकड़ी ठंडा कोलू एह् ठंड मती ऐ नहीं, खरे एकड़ी ठंड ओकड़ी ठंड साढ़ी कट्टा दी होगी। ते मी इʼयै चाहना, भगवान अग्गें प्रार्थना करना कि भगवान, इस इलाके दी संगत जिन्नी भी ऐ, जेह्ड़ी भी इत्थै जुड़ी दी ऐ, परमात्मा, जिसलै लाश दा टैम जाए ते सुन्ने दे विमान च बेहियै बैकुंठ गी जाए, स्वर्ग च भी लगी जाए, यानी कि तेरे घर सेवा करदे न लोग, तेरे घर सेवा करदे न ठंडा दे बिच, इʼनेंगी अपने चरणें च लेई आया प्रभु। कोई भी बंदा उरे नहीं रहे। ते जाना महाराज, जेह्ड़ा सत्संग पुज्जियै ओह् परमात्मा दे घर पुज्जी, पक्की गारंटी है। सत्संग बैकुंठ है, सत्संग उस